globale sera ouverte pour décrire les grandes, une concertation globale sera ouverte pour décrire les grandes lignes de la transition. Ensuite, un gouvernement d'union nationale sera mis en place pour conduire la transition. Le Comité national pour le rassemblement et le développement sait compter sur chacun. Nous voulons rassurer tout le monde ici présent qu'il n'aura aucun esprit de haine ni de vengeance. Il faut dire qu'il n'aura pas de chasse aux sorcières. Mais la justice sera la boussole qui orientera chaque citoyen guinéen. Les politiques ont fragilisé le tissu social pour éviter que le pays ne tombe dans le gouffre. Nous, Comité national pour le rassemblement et le développement, avons pris nos responsabilités comme tout soldat républicain. Nous nous sommes retrouvés dans une situation d'injustice, de corruption, de clientélisme, le népotisme, la privation des libertés individuelles et collectives étaient monnaie courante. Nous voulons placer la transition qui s'ouvre sous le signe de l'espérance et d'une Guinée nouvelle, réconciliée avec elle-même, avec tous les fils du pays. Tous vos documents de voyage et vos véhicules de fonction doivent être remis au secrétariat de vos anciens départements. Le comité entend rassurer les partenaires économiques et financiers de la poursuite normale des activités dans le pays. Il est demandé aux compagnies minières de poursuivre leurs activités. À cet effet, les frontières maritimes restent ouvertes pour les activités d'exportation des produits miniers. Le couvre-feu dans les zones minières est levé pour assurer la continuité de la production. Le comité assure les partenaires qu'il respectera toutes ses obligations liées aux conventions minières et rappelle son engagement à favoriser les investissements étrangers dans le pays. Que Dieu bénisse la Guinée. Je vous remercie. Concertation globale sera ouverte pour décrire les grandes lignes de la transition. Ensuite, un gouvernement d'union nationale sera mis en place pour conduire la transition. Le Comité national pour le rassemblement et le développement sait compter sur chacun. Nous voulons rassurer tout le monde ici présent qu'il n'aura aucun esprit de haine ni de vengeance. Il faut dire qu'il n'aura pas de chasse aux sorcières. Mais la justice sera la boussole qui orientera chaque citoyen guinéen. Les politiques Monsieur Barry, assalamu alaikum, ka Fouta Media ɗo. En écoutant le discours de Général Doumbouya ici, la question qu'on doit se poser, qu'est-ce qui a empêché de la formation du gouvernement d'union nationale? Ko honɗum haɗi gouvernement union nationale o waɗe? Ko honɗum haɗi? Hein? Les politiciens, yo ɓe ar ɓe jaabo en. Pourquoi il n'y a pas eu gouvernement d'union nationale? Et qu'est-ce que eux, ils entendent par gouvernement d'union nationale? Yo ɓe ar ɓe jaabo en ko honɗum haɗi o gouvernement d'union nationale laato. Yo ɓe ari ɓe yeeto en. Yo ɓe ari ɓe yeeto en. Parce que sa opposoto e goɗɗum kaka fuɗɗi ɗon, na tuma fuɗi. Na tuma fuɗi. Anani mi ɓora e geena, ɗum ko tawde nga fuɗɗi fuɗude tun. Sa acci nga ɓuri suudu ma ndun, ɗum ina ɓorgo geena haray wonɗa, haray na ɓorgol no. Jooni non meɗen habbiiɓe ɓe yeeto men ɗo, qu'est-ce qui avait empêché ce gouvernement d'union nationale? Merci beaucoup. Ah, mon Dieu, Abdourahmane, assalamu alaikum. Pourquoi vous dites que ce discours du 7 septembre 2021 était une trahison? Hein? Qu'est-ce qui a empêché le gouvernement d'union nationale? C'est là la question. Vous allez répondre, parce que vous savez, c'est vous qui avez empêché le gouvernement d'union nationale. On vous a dit de venir, vous avez dit que vous, vous êtes les grands partis. Vous n'allez pas parler avec les petits partis. C'est ce que vous avez dit. Venez nous dire qu'est-ce qui a empêché la formation du gouvernement d'union nationale. Le coup d'État a eu lieu le 5 septembre 2021. L'ANAD a fait une déclaration le 6 septembre. L'UFDG a fait une déclaration le 6 septembre pour dire que Mamadi a sauvé la Guinée, il a sauvé l'UFDG. Le 7 septembre, hein, le CNRD a demandé un gouvernement d'union nationale qui va gérer la transition. Mais qu'est-ce qui a empêché ce gouvernement d'union nationale? Nous, c'est ce qu'on veut savoir. Dites-nous, qu'est-ce qui a empêché le gouvernement d'union nationale? Merci beaucoup. Ko FNDC empêche, koto Bamadou, mais laɓɓinano ɗon. Ko FNDC empêche gouvernement d'union nationale on. Na yimɓe ɗiɗo de, voilà. Ko FNDC empêche ɗum ɗon. Voilà. Ko kamɓe ari wi yo CNRD alanɓe ko ɓe jeeɗo, CNRD alanɓe ko no waɗiri coup d'État on, CNRD kon to iwri, ko mbo woni CNRD. Ko noon ɓe geɗi haa ɓe okkondiri opposition kañum e soriɓe laamiɓe ɓe. Voilà, différence woni hakkunde maɓɓe hannde kadi, ɓe okkondiri. Ko ɗum won ton, kono ko FNDC o, nene baba, sali programme mo e, parce que ɓe holli ɓe mari jama, ɓe haɓɓiti hannde kadi ko ɓe faala kon watte. Ɓe haɓɓiti hannde kadi hay si Dumba nomay gouvernement, ko Dumba lando ɓe tan. A yi'i programme, hay so nomay ministre jogo yo lando ɓe, si tawi ɓe newni o noma, si tawi ɓe newnaali rew nomaali. Ka ɓe ratno poste maɓɓe on ka CNT ɗa hannde kadi ko ukkintugol jama on ɗum. Voilà, ko ɗum waɗi CNRD kañum kadi ƴeɗi disposition kelluɗo fii empêchegol ko ɓe faala kon quoi, parce que kamɓe faalno waɗde tum pagaille, ɓe continue pagaille ko ɓe wonno waɗde kon. Haa wano a jooni. Aji ɓe nangano ko annda jooni ɓe waɗa ɗo yimɓe. Ah, kono ko ɗum waɗi, ko ɗum ko FNDC salno quoi. Ah, mon Dieu, on, Ceerno Abdourahmane, anndi ina UFDG wona e wowleede, si wowlaama fii gouvernement d'union nationale. Ko homɓe wonno chef de file de l'opposition hanki? Na UFDG? C'est UFDG qui était chef de file de l'opposition. Na ono laamino opposition o fof wo hanki, na ono jaɓuno ɗum ɗon, eh? Jooni noon hannde, so rappelama responsabilité mon, ko wiinoɗon on gaynay ko. Kono min la jogani on landa, Ceerno Abdourahmane, enen. C'est maintenant que vous avez compris que le CNRD a trahi ou tout dès le début, ko wonnoɗon e soutenude kon fof har ɗon anndi CNRD a trahi? Parce que min nanirde on ɗi mooji wo CNRD a trahi, CNRD a fait ceci et cela, ko Alaji Sellu convoqua ka CRIEF. Adalde ɗum ɗon fof hari, c'est le vaillant soldat qui a libéré la Guinée et qui a libéré l'UFDG. Hari ko ɗum men woni e nan. Jooni jippite jaaboɗon men, jippite yeɗɗon lan. Ko honde tuma faamuɗon onon ko CNRD a trahi? C'est le 6 septembre 2021 ou c'est le 7 septembre 2021? Ou bien c'est après la convocation de Alaji Sellu par la CRIEF? Jippite yeɗɗon men. Merci beaucoup. Goɗɗo wata yaade waɗa coup d'état gayna nangal an. Hayo gaynaade jooɗa taw. Wata haalna on ko min jelo. Ma haalna ko no e mari, ma haalna ko no ɓe waɗiri coup d'état o. Eh? Si waɗi piiji na ko marsa tan. Eh? Mo waɗi coup d'état gaynaade jooɗaade, o woy FNDC ko ɓe haalna ɓe ko ɓe jelo, ɓe haalna ɓe ko jeli ɓe mari. Ɓe haalna ɓe ko no ɗum ɓe heɓi haa jooni. Eh? Est-ce que ɗum ko important non tigi tigi? Eh? FNDC konto ɓe représenté? Ko ɗum woni, ko institution hombo ɓe jooɗi e nder la Guinée? Tawa ko yo laamiɓe ɓe yaw e président e maɓɓe wasara ko kamɓe woni e justice on. Ɗum ko normalement ko justice on doit landa ɗum. FNDC no wonno ko doit waddara wona so waɗi piiji. Mais FNDC tawi ko ukkindirgol jama on quoi. Ko ɗum waɗi Dramane Sano hoorejo FNDC on daari o tawi ɓe naati waɗugol pagaille. Ɓe naati lowre nde ɓe wata yaltinoyde quoi. Kanko tigi o rekiri o demi toon ka FNDC. Eh? Fonike Menge ari ƴetti relais on, ɓe fokkiti kadi. Eh? Inna on ɗon e suusi, mo engagé, mo suusi. O alaa yaayidde to. Eh? So haali ko ɗum Fonike, Fonike. Ɓe jooɗi waɗugol ɗo pagaille, ɓe sikkude ɗum no marsande kadi. Eh? Yaa ɗum a wakkitike haa changement waɗi. Eh? Jooni si changement waɗi naatu ka système toon e hannde kadi. Gero nder toon no moƴƴira. Kono ɓe jooɗo ɓe naw ko FNDC addu. Ni kam ko Soori ɓe ara haalna ɓe kono waɗiri coup d'état, haalna ɓe ko ɓe njeɗo, haalna ɓe ko no honɗum ɓe mari. Ko ɗon woni problème o. Ko ɗon problème o fuɗɗi. Parce que ɓe faalno dividu ko Soori ɓen. On tuma CNRD yewi indi kaydi inni police, gendarme, douane, militaire, force spéciale, fof ko CNRD. Tawi jooni e police communale, ko tenue CNRD ɓornoto. Fof ko CNRD. Tawa le CNRD fof ko nandi ko équipe on ko kun. Hay ɓe luuɗa. Kono jooni ɓe obligé waɗugol armée on fof, kala jeyiɗo fin kadi ɓe waɗi mo CNRD. Eh? Tawi jooni hannde kadi a wata wiide na CNRD. Ɓe ari ɓe inni ma kono fof woni CNRD. Kono hannde kadi kamɓe yoɓata ma, kamɓe jonnata ma salaire, kamɓe ɓornu ma tenue. A respectata wona ɓaawo ɗum ɗon ne. Si andano jooni ko équipe maɓɓe on tum, kamɓe CNRD arɓe ɓen tum, woɓɓe goo waawi no manipuler ɓe. Ɓe waawa kamɓe kadi waɗde piiji gono ton e ɓe empêcha CNRD piiji gono ton. Kono sama ɓe ƴetti e gendarme mum, ɓe ɓanni bindi maɓɓe moƴƴa. Eh? Kono ko FNDC ukkindiri jama moƴƴa. Hiɓe sikkude ko ɓe waɗi kon fewndo Alpha Condé ɗum no marsa. Anda ɓa élection feƴƴi 2020, tawi hannde kadi doole fus ɓe mara. Na opposition, wona FNDC, tawi fus gooto e maɓɓe mara doole. Changement waɗi, Allah wali ɓe yalti ka ɓe wiɗi no. Yo non kadi ɓe gerɗe ɓe natta wano ɗon kadi, ɓay ɗo kadi. Si yimɓe ɓen tewtike ɓe dey, ɓe sonja jama on quoi. Parce que ko jama on ɓe sonjata, na laamu ngun de.